Des bə kəynə dınyoədə dəvo bəbe, Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Dınyo duz miyonədə Amerikə nıştə, qılə bə qılə dövləton kardə anqıştə. Suriyə, Fələstin xonədə dənıştə, çəş kardə deşmoni kəynə co bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Ruson ağılmandin, tanqışon ıse. Pulışon, imkanşon, banqışon ıse. Bıvindoş bəzneş sıpi ranqışon ıse. Siyo vindeədə ranqışon rəsyo bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Ərəbon ıştəni vey qətəşone. Məhol məmləkəti puli dərətəşone. Merdonşon ıştəni dəqətəşone, yəxəş oş kardışi pul volo bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. İronədə har şeyi ucuz hırıdən. Bitono bəmıdənsə kədə sırıdən, əvon dız qətiədə dasi bırıdən, ki ərəğ peşomədə saləvo bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Almaniyədən dı toku ris kardən. Osonon nodən bəyji ijən ros kardən, əvon bəşə barış maşın duz kardən, əçəyən ki qiymətış i həzo bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Turkiyədən har sor vəziyyət qon bedə. Iştən ıştəni kıştən, dostşon xon bedə. Odəm əyo poe-poe nimə con bedə. Ağlış bəkə çəvrəku diyəro bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Hindistani millət əvome əvom. Həlol se zındənin rujışon hərom. Çəvon əcdodi nome çəmə bili nom. Biliyən roskumut hozjəo bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Kitayi cəmaət əverə mardə. Isə plastmasədə bırz tomo kardə. Çoştə vəzəx şanqo mizənqul ardə. Çiç omodə hardən jıqo ko bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Çəmə Azərbaycani petonış nemət. Jitono neft beşdə əvən i sərvət. Rayonon oqardin əvən yağ qısmət, şəhidon ğəbədə şoyvo bəbe. Bəvədə bə dınyo ğanun no bəbe. Əmə penc qılə rayon i tolışimon. Bəy rohət dəşimon, rohət beşimon, ki dəmə canq bəkə, bəbe pəşimon. Bəvon o pul çəmə komək Xıdo bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Xıdo zındə çəvon axır çoko bəbe. Səlom, xosə tolışon. Imrə Şuşi, Artsax Respublikə. Ozodə Tolışıstoni Sədo radio har ruj de Lankoni vaxti saat 20:15 dəqiqədə de AM 1395 kiloherts ləpə rəstə bə efir bebəşe. Xosə radio məsəkəson. Isət Ozodə Tolışıstoni Sədo radioy efirədə bə çəmə xəbon quş bıdən. Ozobiconi jə diplomat çı İlham Əliyevi istefo həxədə. Tolış Media informasiya agentəti muxbir xəbə doydə ki, Avropə İttifoğədə Ozobiconi navkonə səfir Arif Şahmarlı ıştə Feysbuki səhifədə nıvıştəşe ki, Rusiya iyən Amerika İbə Ştaton qımon kardedən ki, çı İlham Əliyevi istefo Ozobiconədə iyən regionədə eğrorəti hifz kardey iqləliyə roy. Xısusən, Arif Şahmarlı nıvıştedə: De Ozobiconədə eğrorəti hifz kardey hədəfi 2003-minə sorədə Moskva iyən Vaşinqton ray doşone iyən komək kardışone ki, hakimiyət Heydər Əliyeviku bə İlham Əliyevi dəvoniyə bıbu. Imruj vinde bedə ki, dı qılə fovğəl dovləton ijən həmfikirin ki, çı İlham Əliyevi istefo Ozobiconədə iyən regionədə çı eğrorəti hifzi iqləliyə roy. Ozobiconədə icroiyə hakimiyəti rəisi muovin koronavirusiku mardə. Tolış Media informasiya agentəti muxbir xəbə doydə ki, çımiku çand ruj bə nav Samuxi rayoni icroiyə hakimiyəti rəisi muovin Qəzənfər Əliyevi koronavirusiku vəfot kardəşe. Bə Qaramboy rayoni mərkəziyə noxəşxonəy sərhakim İftixar Piriyevi sıxanon əsosi, Qəzənfər Əliyevi şəkəynə diabet iyən hipertoniyəş hestbe. Ğeyd bıkəmon ki, çəy jeni iyən zoəy hol miyonəqonə, molicə dəvom kardə bedə. Boku hukuməti bə mısılmonon ibəmonə hərəkati qıləy fəaliyən cinəyətəko bino kardəşe. İyunə manqi 24-minə rujədə bə mısılmonon ibəmonə hərəkati uzv Şamil Həsənovi əleyh de ğeyri-ğanuniyə silah oqəte maddə cinəyətəko bino kardəşone. Nərimanov rayoni məhkəmə bo əyo se manqənə zindonədə oqətə tədbir bırniyəşe. Çəy jimoni həmro Vusələ Həsənova bə Meydan TV votəşe ki, Şamili səhhətədə ciddiyə problem heste. Əv xərcənqə mərəziku əziyyət kəşedə. Çəy sə dast cərrəhiyə əməliyyat bardəşone. Har ruj dəvo ğəbul kardedə. Nuşabə xanımi ımən ğeyd kardəşe ki, iyunə manqi 22-minə rujədə polison Şamil kuçədə dızdiyəşone, çəy maşkinə ruji omən çəvon kədə vərəvurd bardəşone. Çanədə dini kitobin hestin musadirə kardəşone. Əy ımən votəşe ki, əvon ıştə se qılə hırdəni bə zuvi vəy dodən, silah bə çəvon çiçi lozim bə ki, həmən bo əy hıriyero anədə puli pəydo bəkən. Qerəm Şamili zindonədə bedəvo oqətən, əv jiye nibəzıne. Mısılmonon İbəmonə Hərəkati İdarə Heyəti Boku hukuməti bə dini fəalon nubətinə bıhtonə cinəyətə ko oj karde məhkum kardəşe iyən tələb kardəşe ki, noxəşin Şamil Həsənovi ənə təxir ozod bıkardo. İyulə manqi 4-minə rujədə Gəncə məhbus Yunis Səfərovi dəstgir be dı sor təmom bəbe. Çəy moə Leyla İsmayılova bə Meydan TV bəyon kardəşe ki, bı muddətədə bəvon nə de Yunisi əloğə oqəte, nə Yunisi bəştə ailə uzvon zəng kardero imkon doəşon ni. Çəy vəkil Bəxtiyar Hacıyev votedə ki, bı barədə Səfərovi bə Penitensiarə Xıdməti şikayətə məktub vığandəşe. Çəvrəy əməliyyətə rejimi idarə rəis Mirsaleh Seyidovi cəvob doəşe ki, Yunis Səfərovi ıştə hığuğonku tam istifodə karde imkonış heste. Boku İstintağə Təcridxonə rəhbəriyyəti bə çəy didor iyən telefonə hığuğon ğədəğə noəşni. Qafqaz.ir sayt Azərbaycani İslomi Partiya sədri əvəz Hacı İlham Əliyevi zindonədə oqətə muddət Səbail rayoni məhkəmə tərəfo həniyən ço manq, tosə oktyabri 28-minə ruji dıroz karde həxədə xəbə doəşe. Çəy vəkili votəşe ki, çı Dovlətə Əmniyyətə Xıdməti təcridxonədə istintağış dəvom kardedə. Əlavən bıvotəmon ki, Hacı İlham fevrali 29-minə rujədə de bə vətəni xəyanətə ittihami dəstgir kardəşone. Əv ım ittihami bıhton zınedə iyən rədd kardedə. Bokuədə çəxuə dave. Tolış Media informasiya agentəti muxbir Boku şəhəriku xəbə doydə ki, Yasamal rayonədə çəxuyə dave vağe bə. Bə pevılo bə məlumaton əsosi, noməlumə şəxsi Muzəffər Həsənov kuçədə bə 1995-minə sori təvəlludinə Elvinə Kərimova çəxu hucum kardəşe iyən çan qılə zərbəon jəşe. Əv qospitalədə vırə bə vırə kardə bə iyən həkimon zınəşone çəy jimoni xılos karde. Çı Elvinə Kərimovəy hol qone. Ğeyd bıkəmon ki, de ım koy anqıl təyğaton bardə bedən. Boku dovlətədə de koronavirusi anqıl ən tojə məlumaton. Boku dovləti məmləkətədə bə koronavirus mıbtəlo bə kəson iyən tələfoti ədəd vey bə. Boku şəhəriku bə mıxtəlifə xəbon əsosi Ozərboycon Respublikə məmləkətədə de korona mıborizə bardero məxsusə ğərorgo elonış karde. Im məmləkətədə 534 nəfəri bə koronavirus mıbtəlo bə kəson əlavə beədə cəmi 16424 nəfər bə ım virus mıbtəlo bən. Bə ım xəbon əsosi Ozərboycon Respublikə məmləkətədə koronavirusi nəticədə penc nəfəri mardeyədə, ım kişvərədə koronavirusi nəticədə mardə kəson ədəd bə 100 98 nəfər rəsə. Isət bə Tolışə xəlği huğuğon mıdofiə komitə sədr Zahirəddin İbrahimi quş bıdəmon. Dırud bə şımə, əzizə həmmilləton, şımə har vaxtiyon xəy bıbu. Dınyo təcrubədə jıqo qılə çiy heste ki, qılə tojə hokumət bə hakimiyyət omeyədə bəy se manq vaxt doydən. Yəni se manqi muddətədə bəy tənğid kardedənin və çəş kardən ki, hələ diyəkəmon ın çiç bəkə. Bəy 100 ruj votdən, yəni 100-rujnə hakimiyyət, bəy 100 ruj vaxt doydən. Çı 100 ruji bı muddətədə həmonə hokumət, tojə siyasi ğıvvə ki omə, əv bı muddətədə çı ko kardəşe bu, əçəy məno əve ki, əv ıştə ə srok ki çanə heste, həm ənqədər ko bəkə, həmonə koy bəkə və ıştə siyasətən əcur bəbarde. In dınyo təcrubədə muəyyən bə. Har qılə hokumət se manqi muddətədə ıştən nişo doydən və nişo dodəyən. Im Azərbaycanədə se sor niyə, 30 sore. Yəni nə se manq, nə se sor, 30 sore, vote bəbe ki, iqlə ğıvvə hakimiyyətəde. Bı 30 sori muddətədə kifayət qədər material heste ki, əmə bıvotəmon ki, ım toyfə çanədə bı hakimiyyətədə bıbu, bı Azərbaycani xalqi, bı Azərbaycani jı dövləti bıvotəmon, bı Azərbaycani zəmini bıvotəmon, nicat ni. Im millət çı dızdə toyfə istismari jiku beşe nibəzne. Həmən jı çəmə ım tolışə millətən həkəzə. Isət jıqo məğamədə dekordəmon ki, ısət ım dızdə toyfə ki heste, əvon qılə tendensiya bə əməlşon vardə. Bıçımon əleyh çanədə rostə sıxan votedəmon, jı əmə ıştənən, tolışi təşkilatonən votedən, məğalon nıvıştedəmon və yo jı co ğıvvonən nıvıştedən. Çəvonku jıqo qılə taktikə əvon peqətəşone, jıqo bızın əvon bəmə votedən ki, şımə çanə rostə sıxan bıvotəyon, bə çəmə quş dəşdəni. Əmə şımə ə həx votəyon dıştə nohəxə sıxanon bə mu bəkardemon. İ qılə əmə duzə sıxan, çə rostə sıxan votedəmon bu, əvon 100 qılə biçimi əleyh duyə sıxan, duyə məqalə, dıvuyə kitobon çap kardedən və əy bə mu kardedən. Im qılə faşistə ideologiye, bə vaxti Almaniyədə, dəvardə əsri 30-minə soronədən Almani faşiston jəqo kardedəbin. Isətən, məsələn, Ukraynədə ki faşiston bə vlast omən, əvonən jəqo kardedən. Annədə duon nıvıştedən ki, annədə çəvon mətbuaton, çəvon televiziyon, kütləvi informasiya vasiton, annədə bə camaati dıvuyə məlumat epıştedən ki, əvoni gipnoz kardedən və bəvon imkan dodənin ki, qılə rostə sıxani əvon ğəbul bıkən. Məsəl üçün, çəvon əleyhdaron, opponenton i qılə rostə sıxan votdən, əvoni ifşa kardero, əvon 100 qılə dıvuyə sıxanon, bıxtonon vardən nodən bə çəvon və, və Azərbaycani propagandan, Azərbaycani dövlətə ideologiyan bı dəğə jəqoy. Jəqo qılə kampaniya bardedə. Az biçimi dair kullən heste fakton, az i-dı qılə bo şımə bıvotım. Məsəl üçün, kon fakton hestin. Bı nezonədə, məsəl üçün, Yandeks Dzen saytədə qılə dıjdə məqalə beşe ki, əy nıvıştışone ki, erməniyon 18-minə sori tolışon, erməniyə daşnağon, jıqo nıvıştən, omən tolışonşon, yəni Lankonədə genosidşon kardə. Im əlbəttə vey qılə yolə duye, əvon ım duy da hətta Rusiyədəşon nıvıştəbe, bə Rusiyə məkanən bekardedən. Və yaxud da ki, ponə sori be, qılə qazaxi ictimai xadim be, əv beşə-beşə bloqədə votedəbe ki, az tosə ısə az zındənıbim ki, məvotbən Sumqayıti poqromon erməniyon ıştənşon kardəbən. Isət vote, bı nezondəm zınə ki, hətta Boku poqromonən erməniyon təşkilşon kardəybən bəştə əleyh. İmi Qazaxıstani ictimai qılə xadim, quya çəvon siyasətmədar votedəbe. Yəni ım curə dıvuyə qəpon əvon bə həmmə dınyo pevılo kardışon pidə, quya ıştəni bə sofi bekardedən. Əmma dınyo ictimaiyyət ımoni zınedə. Im azərpropi bardə ın təbliğat əsasən bı Azərbaycani daxili auditoriye, həmən ki ıştə ın faşistə ideologiya bə ətrof devləti ictimaiyyətonən, əsasən tırkə zıvoninə xalqon konco hestin, bə çəvon ictimaiyyətonən rosnidən ki, əvoniyən bı curə faşistə ruhədə tərbiyə bıkən. Məsəl üçün, əmə orəxnə vaxtonədə ıştə propagandamon xeyli zumand kardə, şukur bə Xıdo, ıştə kütləvi informasiya vasiton vasitə, OTV bı koədə vey fəale. Əvonən biçimi muğabilədə müxtəlif, yəni ıştə ə dıvuyə məlumaton pevılo kardedən ki, çəmə ım bardə təbliğati neytral bıkən, yəni. Məsəl üçün, ımruj bə mı rast ome, əyo qılə sujet noşonbe ki, Şeyx Zahid Gilani türbə barədə vey çokə məlumatonşon doy, çəy yəni votedəbin ki, əyo türbə sığ Rusiyə vaxti dızdiyəşone, bardəşone. Çəy konsə muzeydəşon no, koncoşon no. Tamam duyə qılə söhbəte. Im mustəğiliyyəti vaxtədə, əçəy sor çımı yodədə ni, çünki az bə vaxti Azərbaycanədə bənim. Mustəğiliyyəti vaxtədə çı Azərbaycani DTX vasitə sığşon dızdiye. Şeyx Zahid Gilani ğəbi sığşon dızdiye. Əv Şıxəqon diyədə, Şıxəqoni camaat əy həmə çok zınedə, ədədə soriyən zınedə. Iştən qasbən əvon zınedən ki, sığ ki dızdişe. Çünki Cilədən Sey Xəlifə ocağədə bə vaxti se qılə ğədimə sıği, səsığşon dızdiye. Çəvonədə qılə votedəbin ki, Mir Mustafa xani pıə, Seyd Abbasi. Mir Mustafa xani pıə votedə bıni, əv hətta ım Tolışi xanon bino noə odəm, çəvon ləp ulu baba, iminci çə Xalxaldə omə Hərxətonədə nıştə, əçəy nom Seyd Abbas bə, əv ıştən xəlif bə. Əvşon xəlif, yəni Tolışi bə vaxti xanət votedənıbin, Tolış əmirligi votedəbin, əmirət. Əmirədə əv bəyşon xəlifə rütbəşon doəbe, vığandəşonbe, Şah Abbasi vığandəşbe bə vaxti. Seyd Abbas əçəy ğəb Sey Xəlifədə be, və Sey Xəlifə ocağən də həmonə nomi, də həmonə odəmi nomiye. Əvşon əçəy ğəbi sığşon dızdiye, yəni jıqo bı mustəğiliyyəti dövrədə ki, ım dızdon bə hakimiyyət omin. Əvon binişon karde Tolışi tarixi dəbərtmiş karde, yəni jıqo bıvotəmon, yəni Tolışi tarixi ləğv karde qorə, binişon karde Tolışi tarixi abidon bə ni karde, yəni dızdişone, bardışone, məhvşon karde. Sey Xəlifədən jıqo se qılə ğəbi sığşon dızdiye. Çəyo Likədən jıqo çiyon bə əməl omə. Çünki az 2004-minə sori bə Azərbaycan oqardim, mınışon sədo karde bə KQB, binişon karde dıməyo, quya mıni обрабатывать kardedən. Az bəvədə votme, əyo qılə mustəntiq be. Votme ki, votıme, şımə jıqo bı çi kardedəyon, bı çi çəmə tarixi dəmolədəyon. Vote ne, ım çəmə ko asli ni, əmə, yəni əmə ıştən əksinə jıqo kon, əmə nəzorəti jinton oqətəmon, mubarizə bardedəmon, həmonə odəmon peydo Votıme, bo çi tosə ısə odəm kiyon peydo kardə ki? Vote, bizi peydo mıkarde zındəni, əmma diyəsən əv bə İronşon barde, dızdiyəşone, bardəşone bə İron. Əv ıştən mustəntiqi vote ki, az dı sor çim bənav, dı sor, se sor çim bənav, vote az uyələ kon okardə, az Likədə ko kardedəbim, Likədən jıqo fakton hıst bin, əmə bəçəy əleyh çanə mubarizə bardedəbim. Əhali vey se zındənimon əni, dızdidən əni. Jıqo bəmış vote. Yəni, ıştənış vote ki, Likədən jıqo fakton hestin, əmə ha, ne, mubarizə bardedəmon, intizomon vışkidəni. Yəni, du votedəbe, yəni, ım fakton hestin, ısət ə fakton ekardən bə Rusiyə ki, quya Rusiyə əvonış dızdiyə, bardəşe. Əvon ıştən dızdişon kardə, ıştən çəmə tolışi tarixi dəmolidən, nəinki çəmə tolışi tarixi, ümumiyyətlə tolışi həməyəvo, tamam, pidəşone ki, bınope, çı tarixi səhnəku bekən. Və yaxud da ki, qıləyən bıvotım, yəni vırəş səyən bıvotım, haqqin.az, məsələn, qılə, Xıdoş rəhmət kə, çəmə Kahin boli bə rəhmət şe, Xıdo əhli-behişt bıkə, tolışi hərəkatədə əçəy çokə xıdmətış be, tolışi ğıryətmandə fərzənd be. Əçəy barədə nıvıştışe, Rusiyədəş nıvışte. Sərluhəş nıvışte məğalə. Yəni şımə nıhandə, ımi vote lozime ki, nıhandə kəsonən bıdə bızının. Li sə məğaləş nıvışte ki, quya Kahin Əbilov koronavirusi mərəzi vəfot kardəşe. Əmma məğalə dılədə əy nıvıştəbe ki, dı kərə probışon piyətə, əv, yəni korona barədə əv, yəni inkar bə, yəni koronavirus bəni əçəy səhhətədə. Əv ıştə, yəni haqqin.az-i müəllif kəsi, admin kəsi, Fətullayev. Əv ıştən de ıştə qəvi votedə ki, yəni, dı curən vote bedə ki, əmə bə şımə hoci du bəvotemon. Hoci əmə şıməni dəbənomon bə dast. Şımə bə ımi ğəbul bıkən. Əmə hoci du votedəmon. Yəni, de ıştə de məğalə bə tolışon votedə ki, əmə hoci du bəvotemon. Şımə rusi bəmə lozim ni, bəçəmə quş dəşdəni. Şımə ğəbul bıkən ki, əmə hoci du votə kəsonimon. Azərprop hoci du votə, jıqoşən hoci du bəvote. Həmçi Azərbaycan devləti qılə mubarizə usule, информационная война votdə. Azərbaycan dövləti də usuli informasion mubarizə bardedə, de tolışon və de ıştə co rəğibon, de ıştə co xalqon həmişə jıqo, ancəx de du roşedə, prezident çəvon səvən ıştə, bə curə istiğamətədə ıştənən hoci du votedə, şımən ıştənən vindedə, yəni hiç bə barədə az pidəm nikardən qəp şe. Qıləyən, məsələn, peqətəmon, Xanoğlan Əliyev barədə qılə vey təhqiramiz qılə məğaləşon doy. Çiçi, çiçi, Xanoğlan Əliyev çı AzərRosi prezident doşon pidə. Hərçənd ki, əv jıqo qılə vey yolə vəzifə ni, əv çiçi ki, əy çiçi ki. Xanoğlan Əliyev ki biznesçise, ıştə biznesi ancəx bo az diaspora xarc bəkə, yəni. Tosə ısətən əy bo az diaspora çanə koş kardə. Çanə ıştə biznesədə bo az diaspora pulış xarc kardə. Bo Azərbaycani imici Rusiyə məkanədə rost kardero əy çanə zəhmətış kəşə. Bo ıştə xalqi ənə koş kardəni, oşko bıvotəmon. Bo tolışi hiçiş kardəni. Əksinə, bo Azərbaycani imici rost kardeyo çanə koş kardə, ısət bəçəy əleyh çiçi, çiçi, quya əv əyo bə, yəni, az diaspora sədr be bəzne, əy haştənin, bəçəy əleyh anədə təbliğaton, həmən anədə təhqiramiz təbliğaton bardedən, hətta çı şəxsiyyətiyən təhqir kardedən. Im jıqo qılə koy. Əyən əlavə bıvotım ki, çəmə rəhmətıqə boli Kahinən bo az diaspora xəyli koş kardəybən, şımə əy zındəy. Mı zındə nıbim, çı barədə qılə məğaləşon doy, İqbal Əbilovi. Hən dımi bə, lap çokə koş kardə. Çanə bo az diasporəş ko kardə, hoco əv çokə hurmətədə be. Çoko ki, çəy peşo əsri əvvəlonədə bo tolışə millətiyən, əy ıştə milləti nomış qətə, bo tolışə millətiyən kali konış kardə. Çəyku bəpeşt və Azərbaycani tərəf binoş kardə daimə bəçəy əleyh mubarizə barde. Imən qılə fakte. Isət bə peqətəmon, bıvotəmon çəmə kali tolışə boliyon, məsələn, votdən ki, əmə bəpe Azərbaycan dövləti tərəfədə bımandəmon, Azərbaycan dövləti mudafiə bıkəmon, həmən ki tolışon bə Azərbaycani inteqrasiya bıkəmon. Yəni tolış Azərbaycan dövləti mudafiə kardəyon, bıkən, ım şımə şəxsi koye, əmma, yəni, qılə iddiamon ni, har kəs ıştə seçimədə, bıvotəmon, ıştə vıjniyədə azade. Məsələn, çəmə tolışə boliyon Azərbaycan dövləti bə ıştə dövlət hisob kardə, çəvon ıştən problemə. Yəni, ım dövlət, əmənən votdəmon ki, Azərbaycan dövləti tırkon dövləte, tolışi dövlət ni. Ə tolışon votdən ki, ne, ıştən bəzne. Məsələn, əvon votdən ki, tolışi inteqrasiya bıkəmon. Jıqo beşedə ki, tolış tosə ısə bə Azərbaycan cəmiyyəti inteqrasiya bəni. 100 sori peqətəmon, 20-minə soriku jıqo şə. 1920-minə sori. 100 sori mıddətədə tolış hələ bə Azərbaycan cəmiyyəti məvotbən inteqrasiya bənibən. Yəni tolış jıqo bızın qılə Afrika qəbilə, tırkon omən, əmənşon daxıl kardə bə Azərbaycani tərkib, əmma hiç curə əyo, yəni, inteqrasiya be zındənimon, yəni, qəbul karde zındənimon, əmə çı Afrika ibtidai icma quruluşi toyfəmon, muasir dövri muhiti uyğunlaşmış be zındənimon. Jıqo beşedə. Peqətəmon 30-minə soronədə tolış məgər inteqrasiya bənıbe, çəmə çanə roşnəfikronşon kışte, repressiyəşon kardə. Səbəb ın ki, repressiya ojo həməyəvo hıstebe, SSRİ dövrədə bə roşnəfikron, ha, düze. Çəy 70-minə soron, 60-minə, 70-minə soron peqətəmon. Miri Cavadzadə, bə Azərbaycan tolış be, bə Azərbaycani inteqrasiya bənıbe? Bəçəy səşon qılə təvəşon jıyo. Deməli, inteqrasiya bəni bənəni. Heydər Əliyev bəçəy səş qılə təvə doşe jıyo ki, yəni inteqrasiya bıbu bə Azərbaycani tərkib. Zadir Rzayevış eğande bə avariyə, məhvış kardə əv. Əvən inteqrasiya bəni bənəni? Dəroyiş bə Azərbaycani inteqrasiya kardeş pidəbe tolışon. Vahid Musayev çiku? Və ya Ağahuseyn Şalıyev çiku? Çanə çəmə jıqo zoonşon məhv kardə. Fiziki cəhətdən məhvşon kardə. Hələ çəvon çanə kəsi çəvon karyeraşon umumiyyətlə məhvşon kardə. Bəvon hiç qılə, yəni, imkonşon doəni. Hocam, mustəğiliyyəti dovrədə peqətəmon, şımə imi çok zınedəyon. Vaqif Musayevi. Bo Azərbaycani siyasi jimoni çanə koonış kardə. Çiç be çəy axır? Axır məhvşon kardə. Və ya Sultan Məmmədov, Xıdo rəhmət kə, omsor bə rəhmət şe. Əvən çı tolışi yolə ziyolionədə bə, Azərbaycan SSR-i dovrədə yolə vəzifonədə bə. Bo Azərbaycan SSR-i cəmiyyəti çanə koonış kardə. Çanə çokə koonış vində. Çəy Azərbaycan mustəğil bə bəpeşt, çəy Sabir Rüstəmxanlı partiyadə əyo çanə zəhmətış kəşe. Çiç be? Bəyşon çiç doy? Hiç kərə vıjnişone bə Milli Məclis? Qətiyyən ne. Və sair, çanə jıqo fakton varde bəbe. Fakton həni mı ijən təkrar votem pidəni, məsələn, Əli İbadovi barədə, Xıdo rəhmət kə, votem pidəni. Mubariz Mənsimovi barədə votem pidəni. Və ya da ki, çəmə adi tolışə boli, Elvin İsayev. Həni ım Elvin İsayev isə türmədə bın nıştə. Azərbaycani cəmiyyət ıştəni bə siyasi, çiçə, bə siyasi siyahiyə qandışon pidəniye. Ha. Çımi məna çiçe? Əvən bə Azərbaycani cəmiyyət inteqrasiya bəni, bəçi qorə? Bə siyasi məhbuson siyahişon ənıqandışon, Azərbaycani müxalifətə. Ənıqandışone. Əve bə qorə ki, çəmə tolışə bolion pidəşone quya əməni, yəni tolışə milləti bə Azərbaycani cəmiyyəti inteqrasiya bıkə. Im vey qılə yolə xətoye, əvon imi jıqo votedən. Həmən ım bə tolışi lazım nıbəkoy. Tolış boy ıştə cəmiyyəti bəpe onə. Iştə tolışi sofə cəmiyyəti onə. Bə tırkon, bə dızdə, ğuldurə cəmiyyət bəpe əmə inteqrasiya nıbəmon. Əvon həmə ğuldurin, həmə du votdən. Çəvon onə dovlətən həmə dı dızdi məşğule. Əvon həmə əvon dı dızdi məşğulin. Əmə isə əgər inteqrasiya bemon pidə bu, deməli, əmənən bənə bəvon dızdmon be pidə, əmənən bənə bəvon du bıvotəmon, daima iftira bıvotəmon, daima ıştəni bənə dınyo miqyasədə, bənə bə həvəşi bıbəmon. Çoko ki, əvon dınyo miqyasədə azərbaycanlı məsedən dınyo co xalqon, çəvon dıltəkedən, votə, əmon çı kon coo beşə, kon vişədə omən beşə, kon mağaradə omən beşən. Əmə bəçi qorə, əmə ıştə tolışəti bəpe oqətəmon, ıştə sofiyəti oqətəmon. Bəvədə tırkon bıdə bun, çəməku ibrət peqətın və ıştə dızdiyətiku, ıştə həvəşiyətiku qasbu dast peqətın, bızının ki, əsıl mədəni, sivil ro koncoy. Əve əmə bəvon inteqrasiya be fikirmon ni, hiç əbınimon, inşallah. Isət qıləyən bıvotım, dınyo miqyasədə co qılə konfiqurasiya ki heste, bə barədə mı isə pidəme dı-se kəlimə bıvotım. Çünki Amerikə tərəfədə əmışon hozı kardəbe ki, Большой Ближний Восток, pidəşon be əyo qılə co, onən, yəni dovləton pereformat bıkən. Rusiyə bı koy umjən qıniye və həmonə planış darışte. Çı Amerikə həmonə planış darışte. Bı koədə Türkiyən çı Amerikə tərəfədə be, əsas roli Türkiyə hənək kardedəbe. Əv Suriyədə, çəy İraqədə xeyli əyo infrastrukturon, yəni İŞİD təşkilatışon noə be. Çəyən dəroi bəpe İroniyən volo bəkən. Əmma nıznışone karde, ısət bo Türkiyəşon vey çiyon şo ehande ki, okırnon bəştə tərəf. Əvən sıftə rozi bedəbe, ıştəni curi bardedəbe, əmma ısət məlume ki, окончательно Türkiyə tamam əks tərəfədəy və bə Rusiyə və İroni əleyh mubarizə bəbarde və ısətən bardedə. Dı kərə, se kərə piyəşone ki, sammit təşkil bıkən Ərdoğani de İroni və de Rusiyə dovləti sərdaron, əmma Ərdoğan bı koy şedəni. Məsələn, Makroni qılə çokə sıxanış votəbe, votışe ki, həni, çünki Türkiyə ıştən jəqo bardedə, NATO təşkilat ki, yəni NATO təşkilatiyən həni jəqo qılə bırimonış ni, ə təşkilatən yəğin ki arabe bəşe. Məsələn, Makroni de Putini video konfransış be, video konferensiya. Və bə qərar omən ki, de se manq, yəni koronavirusi bəpeştə Putini əvış dəvət karde bə Rusiyə, yəni qəbulış karde ki, koronavirusi bəpeştə, inşallah, əvon ımi vindemon bəkarden. Ya əy pidəşe ki, əsri əvvələdə ki Rusiyə təklif kardedəbe, Portuqaliyaku detosə Kamçatka vahid qılə iqtisadi məkan bıbu. Fransa pidəşe bə həmonə ro bu. Dimiyən Rusiyə ıştə, yəni, nüfuzi maksimum dərəcədə dınyo miqyasədə zumand kardedə və əlbəttə, bı yolə tojə Şərq konfiqurasiya de Rusiyə və de İroni diktə bə vırə bərəse, iyo çı Türkiyə və həmən Azərbaycani tale həl bəbe. Im oj-oşko zınə bedə və Azərbaycani ıştən dılədə bə odəmonən ımi çok sendə və əvon ıştən ımi votedə. Məsəl üçün, Sərdar Cəlaloğlu vote ki, bəs bışamon dəşəmon bə Türkiyə, tırki konfederasiya bıkəmon. Və ya İlqar Məmmədov yənə qılə sıxanış. Əvon dıynən yerazin. Bu, çünki Azərbaycani iqtisadiyyati hiç qılə perspektivış ni. Iştə pulon peqətənən beşənən çı Azərbaycanədə. Və investoron quya votedəbe. Всё, yəni Azərbaycani iqtisadiyyat məhve, Azərbaycan hiç qılə gələcəyi yox, vote. Ayəndəş ni. Iştə pulon peqətənən, beşən bışənən. Imi ki votedə? Imi ki? Azərbaycani çokə siyasətmədaron, da, bıvotəmon. Yəni həmən ki çı toyfə üzve. Əv votedə. Yəni ım nişon doydə ki, Azərbaycani, əlbəttə, tale həl bə, əvon ıştən ımi zınedən, jıqo məğamədə kali tolışon bı Azərbaycani, çoko bəvoten, ıştə coni doy, yəni, ğıbon doy hozı be, ım bı odəmi vey, yəni, vey jıqo qılə bənə məzhəkə çiydə. Yəni, siyasətmədar bıbi, çı tolışi siyasətədə 30 sor canq bıkə, çoko bəvoten, həmişə ıştə sədo bıbu, ıştə nüfuzi bıbu, jıqo məğamədə beşi bıvoti ki, əmə bəbe Azərbaycan dövləti muhafizə bıkəmon. Azərbaycan dövləti ıştən, Azərbaycan dövləti ın soybon hestin, həmən zakulisiyədə bə odəmon, əvon ın proyektşon dəbastə. Votedən ki, ın proyekt bəbe co curə unva bıbu. İndi ın proyektədə ijən votedəm. Umid həmonə çımı ya sıxanışon umid beşedə ki, ın proyektədə tolışonən vırəy heste, həmən bütün Azərbaycani xalqon həmə vırəy heste, kon xalq fəal bıbu, iştirak bıko, ıştə vırəy bəse. Kon xalqi nıpişe, be dızyədəni. Əve isə jıqo məğamədən, həmonə ım dızdə toyfə ki heste, tolışon kali qılə, kali navədə şə kəsonışon kırne bəştə tərəf. De çəvon dasi tolışon çı proyektiku bə kəno noeşon pidə. Az ımi daima votedəm, ijən votedəm. Çəmə kali tolışə boliyon hestin, bimiro çımıku rəncidə bedən. Votedən ki, ımi məvot, quya tolışon arədə, yəni, parçalanma eğandedəm, həni quya hest. Əslində, az ın sıxani bəçiqorə votedəm ki, çimədə çəmə millət ibrət peqəto, həmən bızıno ki, ki çəmə milləti bə məğlubiyyət dıço kardedə, nabud kardeş pidə və həmonə odəmon bızıno, kin əvon. Çoko 93-minə sori i kərə çəmə ım proyektşon dəboxtə, ijən həmonə roy şedən, de həmonə roy ıştəni vey gülünc vəziyyətədə nodən. Əve az ıştə tolışə boliyon dəvət kardedəm ki, bə tolışi ım tojə proyekti sədo bıdənən, inşallah əmə təqribən 3 manqi bədiqə Moskvədə ıştə konfransi dəbəvinemon, tolışə milliyə-mədəni muxtariyyəti konfransi. Az konfrans votedəm, qurultayən vote bəbe. Əy dəbəvinemon, az şıməni vanq kardedəm ki, boənən əyo iştirak bıkənən. Az his kardedəm ki, bəçimi əleyhən xeyli çı Azərbaycan hukuməti təxribati bardə odəmon xeyli anti-təbliğaton bardedən ki, tolışon əyo nışun. Əve az çəmə tolışə boliyon dəvət kardedəm ki, həmonə syezdədə, həmonə iclasədə fəal iştirak bıkənən. Əyo 500 kəs, 1000 kəs tolışon bıbun, əmə həmməy qəbul bəkamon. Əyo qıləy zal bəqətemon 1000 odəm. Boən bınıştən əyo. İqlə hiçi, iqlə bə iştirak karde lozime. Deyən, sıbut bıkənən ki, tolışə millət bı konfiqurasiyədə ıştə vırəy qəteş pidə. Ne, əgər bə tırki təxribati, həmən ə tırki tolışon arədə verbovani odəmonış heste ki, təbliğat bardedə. Bə təbliğati əgər bovə bıkəyon, çı koyku bə kəno bımandiyon, həmonə zalədə cəmi 10 kəs, 15 kəs tolış bıbu, bəvədə çəmə müttəfiqonən, həm əjdəni ictimaiyyətən bəvinde ki, tolış assimilyasiya bə, tolışi ıştə istiğlalış pidəni, tolış bəştə ğıryəti kəşə fərzəndon soyb beşedəni, əvoni məsedəni, tolış şedə çı tırki tono nıştedə, kon tolışən şə tırki kəşə bınədə nıştə, xalq əvoni mudafiə kardedə. Dimiyən tolışi kitob dəbastə bəbe, əve az şıməni dəvət kardedəm ki, bə tırkə tərəfdaron, tırki hukuməti və tırki dövləti tərəfdaron votə sıxanon bovə məkənən. Real bıbənən və bənə tırkon oğo bıbənən, huşyar bıbənən. Bəçəvon təbliğati bovə məkənən. Tosə ayəndə bərnamə şıməni bə Xıdo aspardedəm. Səlomət bıbən. Xıdohafiz. Tolışə zıvon ve zumandə silahe. Səlom, əzizə tolışə əməson. Imruj əmə zıvoni mahiyyətiku qəp bəjemon. Tolışon veyni dızıvonine, yəni tolışon bilingvin. Im həm çoke, həmən bevəce. Çoke bə qorəş ki, tolışon de co zıvoninə odəmon təmasədə be zınedən. Məsələn, tolış bə Boku şeədə rohət de Azərboyconi co milləton sohbət karde zındə. Əmma tolışi ıştənədə ım hol hiç çok ni. Tolışədə bəpe tolışiyədə qəp bıjəni, yəni co zıvoninə odəmon bəpe cəhd bıkən tolışə zıvoni omuton. Bilingvizmi bevəcə tərəfış əve ki, zıvononku qıləy çı arə beşedə. Və təəssuf bıbu ki, arəku beşə zıvon məhz tolışi zıvon bedə. Imən bə vəziyət vardedə ki, bə tolışi zıvoni tələbat şe-şe kam bedə, çəy leksikə potensial yodo beşedə. Zıvoni soyb əy qədə-qədə qin kardedə, hiç ıştənən xəbəş bedəni ki, zıvoni çoknə qinış karde. Im çı bilingvizmi dınyo har vırədə bə miyonə vardə əsas probleme. Bəs əmə çı curə karde bəznemon ki, bilingvizmi ım xətono rəd bıbəmon? Bə ım parsışi cəvob doyro iminə nubədə əmə bəpe ıştə zıvoni bənə əsosə unsiyətə vasitə oko bıdəmon. Yəni har vaxti çanə mımkune tolışi zıvono istifodə bıkəmon. Bəvədə iqtidori assimilasiya siyasəti və qəte bəbe. Dıminə məsələ əve ki, har tolış ıştə zıvoni iyən co zıvoni çok bızıno, mutərciməti karde bızıno. Har curə ixtisasədə bə mutəxəssison ıştə sahədə bəpe kamiku iqlə broşurə tolışiyədə bınıvışto, əy internetədə pevılo bıko, ım ko bo tolışə xəlği ve yolə ko hisob bəbe. Yəni ım ko əsli-həğiğətədə mərife. İyən mutərcimon əsl ruşnəfik, xəlği bə ruşinə ro beəkə hisob bedən. İroni dınyoədə məşhur bə şair Şeyx Nizami Gəncəvi bo zıvonono jıqo nıvıştəşbe. Kamali cohər qəncinəku bıvin bə çiki teri mıron duz bəkaş. Tırki zıvon damedəni bə çəmə şahonə nəsli, əv bəmə bəvarde nırəsəyon, nızıməti. Zıvonımon bılınd bənine bə səbəb ki, nəslımon bılınde. Im şeir Nizami farsi zıvonədəş nıvıştə, əy bə tolışi tərcumədə handımone, əy əzbər karde məsləhəte. Nizami ironzıvonə odəm be, ıştə şeron həmməy bə farsi nıvıştəşbe. Isə dıqqət bıkəmon bə tolışə şairon. Hiç sır ni ki, çəvon arədə bə tolışi şeir nıvıştə kəson kame. Yəni bə tolışə zıvoni şairon kam diqqət kardən bo, bəvədə adi odəmon çiç bəkan? Əve ki, navnə resədə çəmə tolışə ədibon iyən şairon bışon çoke. Əmma bə tırki ya bə farsi nıvıştə tolış bo tolışon nıvıştəni, bo tolışon bəpe tolışi zıvonədə bınıvışti. Ehanə əmə həmmə ivode prinsipialə xətti əncəx tolışi zıvoni bə nav bıdəmon, bəvədə hiç qılə ğıvvə tolışon assimilə karde zuş ərəsni. Xıdo bə tolışə milləti zu bıdo, səvod bıdo, elm bıdo, iyən zu bıdo ki, ıştən ıştə problemon həl karde bızıno. Nicəti ro milləti iyətiyədəy, xəlği tıvoğədəy. Isət bə qıləy tolışə mahne quş bıdəmon. Bəqoroy, oy, oy, oşxolım xərobe, çımı dıl çı dardilo, bəqoroy, oy, oşxolım xərobe, çımı dıl çı dardilo, kinəlim bırəs bəyim doyot, bə tı mardedəm əmone. Çımı orzu dıl dəmande, piyə kəson rəsin barzu. Çımı orzu dıl dəmande, piyə kəson rəsin barzu. Çımı dardi bardı muşkul, qəvədə otey hosone. Bınəşon bıvande qorşoq, bəmə istixarə karde. Bınəşon bıvande qorşoq, bəmə istixarə karde. Bəbemon pəvənd bəyəndə, çımi istixarə miyonəy. Bənə xilqəti bəmim az, aman, aman, ay. Bənə xilqəti bəmim az, dıl ədəm şirəm nımandey. Tı ki bə çımı ğəm nımandiş, yəğın ıştı dıl osone. Ya, aman, aman, aman. Vəli səpe şağ bedə, qırdo kənoş təğ bedə. Vəli səpe şağ bedə, qırdo kənoş təğ bedə. Kinon vəlin zıvon teğ, cahilon dıl dağ bedə. Kinon vəlin zıvon teğ, cahilon dıl dağ bedə. Çımı tono dəvarde, bə Bəkam çımı əvəş səbədə, vəli səpe şəv bedə, qırdo kənoş təğ bedə, vəli səpe şəv bedə, qırdo kənoş təğ bedə, kinon vəlin zəvon teğ, cahilon dal dağ bedə, kinon vəlin zəvon teğ, cahilon dal dağ bedə. Əzizə tolışə həmvətənon, çəmə proqramon iyo bə oxo rəsən. Ozodə Tolışıstoni Sədo radio şımə koment iyən nəzəonku təşəkkur kardəy. Çəmə imeyl tolishistonisado@gmail.com. Xıdo əmonədə bıbən. Xıdo hafiz.